Buha raga palo deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Bada pa utarangu ya na pulung ni Mauri, mala de kata habayang. O Mauri, o mupenya na ko ukuru dawa ati ma. O mupenya damu ita ya gane na papangada ma. Batalanga loro kanaka na lara muruku ma, na makole na, na makalung. Aga batalanga jala jala kama, damu kerlolo jalo kema. Parangu ki game na pulungu mu na madadi hawaida ta dalu muruku ma. Kama pekenya na lara na makalung, ab toma ki ma kanau ta lara na majala. Mula ni Mauri Yehu Karitu di makadingi ya na radukana. Amin. Uda buha, na pulung na parangu da ta rahna ya walu ta renungan Wasiat na judulna Bali Koku, Wini Ati. Na pa ita da ta kitab Kejadian kawul 6 bajar 5 na mawina na linguna. I Mauri na ita manu ya na tau rara bana pado ya na maakatu. Bulu dabana ainya ta ko ukuru dawa ati na, maakatu daba mema ya. Uda buha, ta dalu muruku da ta penya gane na ma ainya ta wini ati da. Na wini ati da ye ya na makaudaku walu ta pangadang da. Na wini ati ye ya na ma pakanyaka tu dabe gane na pahalaku da ta dalu muruku da. Yalanya na ma pakatana waina. Na wini ati da duta tau rara mera yalana na wini ati ni Mauri ato da. Na pulung na baca da ta ya rahna yayu patakana de. Na huru dang na pata irakuna na tau rara tapintang. Na tiki ya na tau na magehurung na wini ati na. Na huru na dang na pata na na madama padenungu dang na ma maja. Mula na na pata kida na madakalungu pahaduka yala kida na ati ni Mauri. Lumpa wina Mauri: Ba oha pakinaka baku watu wolu ha, baku balawa ya na tau rara tapintang. Takutu kidi ainya na mangarang Nuh na. Na makolong maringi ati walung le Mauri. I Nuh duna ya na pahalaku ya na pata na pabuhan i Mauri. Gadi na buhang bali i Nuh ban padowi ya na makalung. Mula na ban pagolu angan i Mauri ta lara muruku na. Dana keri lulu maya na pauka ati na. Dana keri lulu maya na huru pata na tau dang ta karahan. Taka na pahalaku manu ya na pauku ni Mauri. Heka ya na tau na madam pagolu angan i Mauri, tai mana ainya ta pangadangu na matagehurungu walung le Mauri. Iya na majala na papangadang na, papahalaku na ta muruku na. Ba iye nga dape danga kane ka papabali na na pangadang na walung le Mauri. Iye makadi ka na pata tanong no na pabani danga ni Mauri. Ma ba tanong kana ka, kadana ka bani hipatuki danga ni Mauri. Baing habayang. Tabata pekali ma aili panewili ma warahu kan pekolinya nama kan. Na pulung ya na panamu yala duta. Kata pahalaku ya na huru na pata na makalungu ta haga ni Mauri. Kata pagol anga ni Mauri ta dalu muruk da. Iya kadika na mowo da kalua bata maka bata pahalaku ya. Gana ya na pauku ni Mauri. Dan ab ta pakeri ta majara. Ab na iru da ta majara. Takamata kata paharainya na muruk da ta haga ni Mauri. Amin. Mala de kata habayang. O Mauri, manga meka parangu ya na pulung. Mata kama pangada pakaluna, kama pa'ati waina ta dalu muruku ma. Ab toma ki bama kir lulu ya na pabuha ati ma. Kakamata kama pagol anga guka, o Mauri. Pa'udi mayawa manuga mena ati ma. Ab toma ki bama tagehurmu ta lara na majamu. Mula ni Meri Mauri Yehu Karitu ni maula kuya mahabayang. Amin. Uda buha, di nauna na pulung na parangu da ta rahna ya, na mi kata like, subscribe, kata bae uda.